Mersi Segner, mersi Zezi. Amen, glwar a Die. Premie zafer, nou remersi Bondie ki nou dan laprezans de Die. Amen. E Die kontan zot. Premie zafer ki mo kapav dir, se vre ki mo kone nou pas par bann challenges toulezour de nou lavi. Li pa fasil, li kote nou fami, li kote nou lasante, me Die avek nou. Li difisil kelkefwa pou leve lematin, dir, Die, mo pe vinn dan to prezans. Me kan nou pans tou seki Bondie inn fer, nou ankor vivan. Ena dimoun inn mor, ena dan zenn inn mor, ena pe malad lopital, pe ena kanser, me nou ankor an bonn sante. Ninport ki arive, Bondie touzour avek nou, Bondie kontan nou. Li difisil, me nou bizin fer fas kelke, nou bizin fer fas lavi. Amen. Nou priye, nou leve, nou met nou debou, nou priye pou sa Bondie la. Amen. Mersi Segner, mersi Zezi pou sa zour ki to'nn donn nou la, ankor enn fwa pou vinn dan to prezans, Segner. La kot bann dimoun, Segner, zot ena pe frekante, ena lor bor lamer, ena pe bwar, pe sou, Segner, me nou dan to prezans, Segner. Mem kan lediab pe atak nou dan kat kote, Segner, mem kan lediab pe met baton dan larou ek so bann demon, Papa, me to fer nou gagn lafors, Segner, pou nou vinn dan to prezans. Mem kan bann dimoun pe koz nou koze, bann dimoun pe gat nou repitasion, me nou repitasion dan to lame, Leternel. La kot bann dimoun get nou, rir nou, tap lame, dir, "Ki kalite Bondie li pe worship, enn Bondie ki pa trouve, enn Bondie ki pa tande, enn Bondie ki pa exis." Papa Leternel, zordi to lev pou nou, Leternel. To lev pou nou, to koz kont tou sa bann dimoun, Segner, Leternel, ki'nn dir to pa exis dan nou lavi la, Segner. La kot bann maladi pe atak nou, mintnan mem nou komann bann maladi larg nou dan le nom de Jésus. Bann malediksion ki'nn prononse lor nou lavi, par bann granparan, par bann fot ki zot inn komet, sa pe swiv nou dan sa zenerasion la. Mintnan mem nou lav sa par le sang de Jésus, nou briz sa bann malediksion la, Leternel. La, Segner, kot lediab, Segner, pe dir li pou touy nou, Segner, dan le nom de Jésus, twa, Satan, ek to bann demon, to kas pikan, to ale, parski to pa pou kapav touy nou. Dan le nom de Jésus, Zezi inn fini mor lor lakrwa. Zezi inn fini al dan lanfer, inn pran lakle de lavi pou nou, pou afin ki zordi nou kapav viv bien dan le nom de Jésus. Papa, mo rann twa gras pou tou bann dimoun, Segner, ki to bizin tous zot mintnan mem, Segner, atraver sa video la, atraver sa lapriyer la, Leternel, to tous zot, Segner, to konvink zot pou vinn dan laprezans de Die. Letan, letan, li bien tigit, Segner, li bien minim. Papa, mo priye ki to fer nou bliye nou bann problem, afin ki nou kapav konsantre lor twa. La kot lediab met mil problem lor nou, afin ki nou pa kapav konsantre, res dan to prezans e ki nou abriti. Mintnan mem, Papa, mo komann sa bann lespri de fatig nou latet la, zot kit nou mintnan mem dan le nom de Jésus. Mo amenn enn lespri de rekonsiliasion ant tou bann dimoun, Segner, ki lager kont nou, Segner. Papa Leternel, to enn Die merveye, to enn Die glorie, to get nou, Segner, depi lor to tronn, Leternel. Zordi, mo priye ki sakenn de nou, nou bizin gagn nou liberte. Nou bizin gagn nou liberte de nou lespri, liberte de nou nam. To briz tou bann lalians ki nou'nn fer, Segner, avek lediab. La kot nou'nn al get bann sorselri, la ki nou'nn krwar dan bann zafer ki pa bizin e ki nou pa'nn onor to nom. La kot nou'nn denie twa, Leternel, mo demann twa pardon. Pardon. E osi, mo priye pou le paster James, apot James, kot li ete, Segner, ki to bann anz mars avek li, Segner, e ki to donn li kouraz pou li kapav et latet de sa legliz la, Segner. To donn li boukou plis de wisdom, de knowledge, Segner. Kot li ete, to beni li, Segner, ek so lafami, Segner, dan le nom de Jésus. To restor seki lediab inn kokin dan so lavi. Mo priye pou sakenn de nou ozordi, la kot lediab inn kokin bann kiksoz dan nou lavi, ki to restor tou mintnan mem dan le nom de Jésus. Mo priye, Segner, pou nou bann paran ki pa'nn konn twa. Nou priye pou nou fami ki pa konn twa, Leternel. Nou priye ki mintnan mem, Segner, to rasiet zot par to, to fini rasiet zot par to disan. Mintnan mem to tous zot leker, Segner, kouma Saul. To fer zot gagn lekleraz dan zot lavi, zot trouve ki se twa Zezi, se twa le Fis de Die, se twa ki mor lor lakrwa pou nou. Pena okenn Die ki kapav fer sa pou nou, afin ki nou kapav gagn le paradi dan le nom de Zezi. Mo priye kont tou bann kikenn, Segner, ki vinn kont nou, bann kikenn ki pe fer lasorselri, bann kikenn ki pe fer, pe rod fouy bann trou pou met nou dan trou. Mintnan mem dan le nom de Zezi, par le pouvwar di Sintespri, mo priye sa bann dimoun ki pe rod met nou dan trou la, zot mem zot tom dan zot prop trou, dan le nom de Zezi. Mintnan mem to avoy to bann anz pou pran vanzans kont zot, Segner. Mintnan mem to lazistis li fer dan ninport ki departman de nou lavi, kot pena lazistis, kot bann dimoun inn vinn kont nou, kot bann azan satanik inn vinn kont nou, Leternel. Mintnan mem dan le nom de Zezi, to larg to bann anz, Segner. Deloz to bann anz, Segner, pou zot al dan tou kwin, Segner, kot inn fer bann mesanste kont nou, e to pran tou nou bann ennmi, Segner, to ziz zot, to lazistis, Segner, et fe lor nou lavi, e to fer sa bann ennmi la azenouye devan twa, Zezi Kris de Nazaret, twa ki mor lor lakrwa. Nou, nou to bann zanfan, nou pa gagn drwa viv, Segner, koumsa, Segner, bizin an kasiet. Nou bizin viv bien, Segner, sou to proteksion de to bann anz divin. La kot lediab pe trafike kont nou, kouma pou touy nou, kouma pou met nou anba later, kouma pou fer nou vinn enn soular, kouma pou fer nou rant dan bann zafer ki pa bien, gagn move frekantasion. Mintnan mem, Segner, to detourn tou sa bann lespri satanik la, tou zot bann plan, lwin de nou, dan le nom de Zezi. La dan nou mem la, Segner, dan sa legliz la, kot nou pa pe fer to volonte, ki to montre nou, Sintespri, to koz avek nou, Sintespri, to ouver nou lespri, Sintespri de Die, to montre nou, Segner, kouma pou mars dan direksion, dan le semin ki to'nn kre pou nou, dan le nom de Zezi. Papa, mo beni sakenn de nou, ki kan nou sorti la, Segner, to bann anz, Segner, pou mars devan nou, nou to bann prins ek laprinses, Segner. Kan nou marse, Segner, nou marse latet ot, Segner. Kan nou marse, Segner, nou pa arogan, me nou kone kisannla nou Papa ete dan lesiel. Nou briz tou bann malediksion, nou briz tou bann sorselri, nou komann sa bann lespri de maladi la larg nou. Tou bann malediksion apartir zordi, Segner, kit nou mintnan mem dan le nom de Zezi. Papa, kouma nou lor sa poulpit la, nou pe priye, mo reklame, Papa, ki to lame, li repoz de sakenn de nou, lor nou latet zordi. Tou bann demon, tou bann malediksion, tou bann sorselri, tou bann move lalang ki prononse kont nou, ki nou pa pou resi narien dan nou lavi, tou bann dimoun ki dan nou prop fami ki pe fer lamesanste kont nou, e ou mem bann etranze, mintnan mem dan le nom de Zezi, to zet zot tou anba, Leternel. Zot tou bizin rant dan sa trou kot zot inn met nou pou al mor la. Zot ki pou rant ladan, pa pou nou, dan le nom de Zezi. Papa, to enn Die merveye. Tou seki pe anvi vini pou zet nou, Segner, to pou zet zot dan le nom de Zezi. To bann anz ramenn zot kot twa, devan twa, Segner, e to ziz zot, Leternel, parski vanzans, se twa ki pran vanzans, Leternel. Zordi, mo priye ki to pran vanzans pou nou, pou nou tou ki dan sa lasal la, Segner. La kot linzistis inn fer, la kot linzistis inn fer lor nou e nou lafami, la kot nou, si nou mal fer, mo demann pardon pou sakenn de nou, Segner. Nou konfese, nou demann pardon, Segner, pou tou seki nou kapav fer de mal, Segner. Kot nou, nou pran kiksoz dan nou lame, nou fer kiksoz, mo demann pardon dan le nom de Zezi. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Mersi, Sintespri de Die. Amen. Nou kapav met nou asiz. Zot kone, kelkefwa, nou pas par bann sitiasion kot nou bizin priye. Si nou pa priye, nou pa pou trouv rezilta. Ariv enn staz kot nou dir, enough is enough. Amen. Nou pa kapav les Satan kontrol nou lavi koumsa. Satan pena, pa gagn drwa ena akse lor nou lavi. Kifer li gagn akse lor nou lavi? Si nou, nou pe ouver enn laport e nou pe les Satan introdwir dan nou lavi. Amen. Gloire à Dieu. Mersi, Segner. Die, li kontan nou. Die, li enn Die merveye. Amen. E zordi, nou akeyir Lespri de Die dan sa plas la. Amen.